ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยก๋านอ่านจากหลักศิลาจารึกวัดจ๊างก๊ำนะครับ วัดจ๊างก๊ำเมืองน่านนะครับ มา มันเป๋นก๋านบันทึกภาษาล้านนาเป๋นครั้งแรก ก็คือเป๋นยุคตี้ ประดิษฐ์ภาษาล้านนามานั่นแหละ เออ ยุคประดิษฐ์แล้ว ใช่ไหม อาจจะเกิดก่อนนั้นสัก 50 ปี๋ 60 ปี๋ 70 ปี๋ ก็บ่ฮู้นะครับนะ อัน พ.ศ. 2091 ก็จุลศักราชตี้ 910 ใช่ไหม เออ ก็ต้านลองกึ๊ดดูนะครับ กว่าจะมาเป๋นภาษาล้านนาได้เนี่ย มันก็ผ่านมาเกือบ 200 ปี๋นะ ใช่ไหม ตั้งแต่อันพญามังรายไปตี๋เมืองละปูนนะครับ เห็นไหม เออ ตี๋เมืองละปูนว่านะ พ.ศ. 18 กว่าๆ เห็นไหม 18 กว่าๆ เห็นไหม ก็ได้หันภาษามอญจากตี้นั่นละ เห็นไหม ก็พัฒนากั๋นมาเรื่อยนะครับ เห็นไหม จ๋นกว่าจะมาเป๋นภาษาล้านนา เออ ตี้เริ่มต้นภาษาล้านนาได้ก็ปี๋ 20 91 เห็นไหม เออ 200 กว่าปี๋นิดๆ นะ เห็นไหม 200 กว่าปี๋นิดๆ กว่าจะมีมาบันทึกภาษาล้านนาได้ เห็นไหม อันเรื่องราวเนี่ยผมไปเล่าไปหลายเตื้อแล้วนะครับ ครับ วันนี้เฮามาอ่านเลยนะครับ อ่านเลย ครับ ครับ เนี่ย เห็นไหม อันนี้คือภาษาอัน ล้านนา อันตี้บันทึกไว้นะ วัดจ๊างก๊ำเมืองน่านนะ เห็นไหม เห็นไหม วัดจ๊างก๊ำเมืองน่านเป๋นอันภาษาล้านนายุคแรกๆ เห็นไหม เสด็จเข้าใก้เสวย นักษัตร นักษัตร นักษัตรนี่ก็คืออัน นับปี๋ นับปี๋ของวันล้านนาเนี่ย พญา ปะละ พญาพล วิปุละ วิปุละกับวิบุล วิบุล วิบุล อันสัมภะละ เห็นไหม เห็นไหม โอเคนะครับ อตุละ อตุละก็เดี๋ยวมันมีอยู่นะ อตุละเนี่ย ก็คืออดุลนะครับ อดุล เอาละ อันนี้คือภาษายุคแรกๆ นะ ใช่ไหม รุ่นนี้มันยังบ่มีไม้ซัดเลยนะครับ เห็นไหม มันบ่มีไม้ซัดนะครับ เปิ้นใจ๊ไม้ผัดนะครับ เห็นไหม เนี่ย อ่านแล้วเนี่ย เห็นไหม โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย สัน สัน เห็นไหม สัน เห็นไหม สันน่ะ เห็นไหม สันน่ะ อันตัวสะ เห็นไหม ไม้ผัดน่ะ ไม้ผัด ตั๋วหางนะ เห็นไหม สัน เห็นไหม อันนี้วัน วัน เห็นไหม ตั๋ววะ ไม้ ไม้หัน สะกดด้วยตั๋วนะ วัน เห็นไหม พ่ำได้วันเมือง วันเมือง พ่ำได้วันเมืองใก้ เอาว่าไป อันนี้ว่าสัน ไอ้มันในปี๋ ไอ้ไม้กี่ ไม้กี่ ในปี๋ ปี๋วอก ใช่ไหม ปี๋วอกนะ ปี๋วอกกับปี๋สันนะ ปี๋วอกกับปี๋สัน แล้วมันนับนักษัตรเลิกเนี่ย นักษัตรเลิกเนี่ยก็คือ แบบอันล้านนาเนาะครับ ปี๋ อันนี้ไม้กี่นะครับ มา ไม้กี่ แล้วก็เอาตวัดไม้สองร้อยไว้ตรงกลางเนี่ย ปี๋วอกก็คือปี๋สันนะ อันเดียวกั๋นนะ ก็นับปี๋นักษัตรของล้านนาเฮา ใช่ไหม นับจากอันเส็ดไก๊ ใจ๊เป้า ยีเม้า สีไส้ สะง้า เม็ดสัน เล้า สัน สันเนี่ย ปี๋วอก เล้าไก่นะ เล้าไก่ โอเคนะครับ เอาละ เฮาไปอัน ก่อยอัน เนี่ย รุ่นต่อมาแถม 50 ปี๋หรือ 100 ปี๋ เออ ไหม ก็ก๋ายมาเป๋นอันภาษาล้านนาอันตี้เปิ้นเอาไปบันทึกในอัน แต่แป๊บยานะ ต๋ำฮายานะครับ ครับ รุ่นนี้มันจะอันผัด จากไม้ผัดนั่นน่ะ เออ มาก๋ายเป๋นไม้ซัดแล้วนะครับ เห็นไหม รุ่นนี้เป๋นไม้ซัดละ อัน หน้า ไม้กั๊กในอันยุคแรก ยุคเริ่มประดิษฐ์น่ะ ยุควัดจ๊างก๊ำน่ะ เปิ้นไม้ผัด ก็คือเป๋นอัน ก็คือไม้ผัดอย่างเดียวน่ะ ก็ไม้หันอากาศนั่นแหละ เห็นไหม แต่อันไม้ซัดนี่มันทำหน้าตี้เป๋นไม้ผัดก็ได้นะ ก็ ไม้กั๊กก็ได้ ไม้กั๊ก หรืออันไม้ขด อันไม้กำกับเสียงก็ได้นะ ใครมา ไม้กำกับเสียง เออ เห็นไหม ได้หลายอย่างนะครับ ได้หลายอย่าง อันเนี้ยอย่างเช่น เห็นไหม กอก ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ทำหน้าที่เป๋นไม้กั๊กนะครับ ทำหน้าที่เป๋นอันตั๋วสะกดตั๋วกะ ข้างๆ นี่ก็กอกหลวงสามใบ ข่าสามใบเอา ลูบเนื้อคิงลงแล นี่เนี่ย ฮาก นี่ ฮาก ฮาก ฮากนะ ไม้กั๊กนะครับ ไม้กั๊ก ซัดอันเนี้ย แตนตั๋วกะสะกด อยู่ตังลุ่มเนี่ย ฮาก แขว้ง ขาไขว้ เนี่ย โอเคนะครับ อันนี้รุ่นนี้มันยังบ่มีไม้เยาะ ไม้ขอจ๊างด้วยนะครับ เปิ้นจะซัดนี่นะครับ ซัดนี่ครับ เห็นไหม ซัด ซัดก็อ่านได้สาม อ่านได้สามเสียงนะครับ อักษรสูง อักษรต่ำ เห็นไหม โอเคนะครับ อันต่อมาก็รุ่นจะมีไม้เยาะ ไม้ขอจ๊าง ก็คือไม้เอก ไม้โทนะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม รุ่นเนี่ย มันรุ่นตี้มันฝรั่งมังค่า เปิ้นมาก๊าไม้ตี้เมืองเหนือเฮานี่นะครับ เปิ้นจะต้องทำหนังสืออันนั้น ทำสัญญาก๊าไม้นะครับ ตัดกี่ต้น กี่ต้น กี่บาท กี่บาท เออ เสี้ยงกี่บาท กี่บาท มันจำเป๋นจะต้องอันทำสัญญากับเจ้าหลวงเจียงใหม่นะ หรือเจ้าเมืองเจียงใหม่นะครับ เออ ครับ ก็ยังว่าเปิ้นจะเอาภาษาอังกฤษมาหื้ออันหมู่ล้านนาเซ็น มันก็บ่ได้เรื่องแล้วก้า อ่านบ่ฮู้เรื่องแล้ว โอ้โห เห็นไหม ครับ เปิ้นก็เลยต้องเฮียนภาษาล้านนามา แล้วเปิ้นก็แกะเป๋นตั๋วพิมพ์ แล้วก็เนี่ย แปะแท่น แกะเป๋นแท่นพิมพ์นะ แท่นพิมพ์ ในโฮงพิมพ์อะ ตั้งเป๋นโฮงพิมพ์ แล้วก็ โฮงพิมพ์ของฝรั่ง เห็นไหม หลังจากอันเปิ้นเลิกก๊าไม้ไป อันบ่ เปิ้นตั้งบริษัทบอร์เนียวแล้วครับ บอร์เนียว อัน พม่าตี้เจียงใหม่นะ เออ อันบริษัทบอร์เนียวเนี่ยก็เปิ้น ต๋อนเปิ้นเลิกก๊าไม้ไปเรียบร้อยแล้วก็ อันกิจก๋านอันโฮงพิมพ์เนี่ย เปิ้นก็ขายหื้อป้อเลี้ยงเมืองใจ๋สืบต่อมานะครับ ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋สืบต่อมาเนี่ย 50-60 ปี๋ก่อนนะครับ เออ กว่าจะบ่มีละ รุ่นบ่าเดี่ยวมันบ่มีละ เห็นไหม อันเนี้ย รุ่นนี้จะมีไม้เอก ไม้โท ก็คือไม้เยาะ ไม้ขอจ๊าง เออ ก็คือไม้ซัดนั่นแหละ ไม้เยาะ เห็นไหม ท่อ ท่อ ไม้เยาะ เห็นไหม ท่อ ก๊าม ก๊าม เห็นไหม ไม้ซัดนั่นแหละ เป๋นซัดตี้สองนะครับ เห็นไหม ท่อก๊าม ซัดแรกมันจะเป๋นไม้ผัดนะครับ เห็นไหม เนี่ย บัน ปัญญานะครับ ปัญญา เนี่ย ปัญญา เห็นไหม อันเนี้ยปัญญา เห็นไหม เนี่ย อันนี้เป๋นไม้ผัดนะครับ เห็นไหม อันนี้มันเป๋นไม้ขอจ๊าง เออ เนี่ย ทำหน้าตี้เป๋นไม้โท เออ แม่ อันรุ่นนี้มันยัง ไม้ขอจ๊างนี่มันยังบ่มีหัวด้วยนะครับ ไม้โทน่ะ เออ รุ่นต่อมา ประมาณปี๋ 500 ลงมานะครับ เห็นไหม รุ่นนั้นจะเริ่มมีสมุดมาแล้ว ก็เริ่มเขียนกั๋นแล้ว ก็ เออ อันไม้ซัดตี้สองนี่ก็เลยก๋ายอันเอาใส่หัวนะครับ เพื่อมัน เนี่ย เห็นไหม ซัดตี้สองเนี่ย มันก็เลยใส่หัว บ่หื้อมัน เนี่ย บ่หื้อมันสับสนนะครับ เห็นไหมเนี่ย นั่ง เออ เต้นตุบๆ อยู่ นั่ง นั่ง ไม้เยาะ ตั้ง เห็นไหม ตั้ง ไม้ซัดแรกทำหน้าตี้เป๋นไม้ผัด ไม้ซัดตี้สอง ทำหน้าตี้เป๋นไม้โท ไม้โท ไม้ขอจ๊างน่ะ เออ เห็นไหม อันเนี้ย เนี่ย โอเคนะครับ เอาละ วันนี้เฮาไปอ่านอัน ในหลักศิลาจารึกแผ่นตี้สองนะครับ หน้าอัน บรรทัดตี้แปดนะครับ บรรทัดตี้แปดนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ บรรทัดตี้แปด แผ่นตี้สองนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ เอาละ อ่านเลยนะครับ อันนี้ตั๋วสะนะ ตั๋วสะ เนี่ยนะ ตั๋วสะ อันนี้ตั๋ววะเนี่ย อยู่ตรงลุ่มเนี่ย วะ เห็นไหม สะกดด้วยตั๋วนะ เห็นไหม เออ เห็นไหม อ่านได้สามเสียงนะครับ สวนนะครับ สวน ส่วน ส่วนนะครับ เห็นไหม เพราะว่าอันนี้มันเป๋นอักษรสูงลูก อักษรสูงอ่านได้สามเสียงนะครับ สวน ส่วน ส่วน สวน อันเสียงจัตวานะ ส่วน เสียงเอกนะครับ ส่วน เสียงโทพิเศษ โทเมืองนะครับ โทเมืองก็คืออัน เสียงสำเนียงของไตยวนน่ะ เออ เห็นไหม เอาละ อันนี้ก็ส่วน ส่วน ส่วน เออ ส่วนนะครับ ส่วน ตั๋วปะละโฮง อ่านเป๋นพระนะครับ พระ บ่ใจ้พละนะครับ บ่ต้องไปลั่นลิ้น อ่านเป๋นพระนะครับ เห็นไหม ส่วนพระ พระ อย่างอันนี้ตั๋วมะ เห็นไหม อันนี้ตั๋วหะนะครับ ตั๋วหะ นั่น นั่น ตั๋วหะ ตั๋วหะไม้ก๋า ส่วนพระมหา เออ พระมหานั่นนะ พระมหา เอาละ ได้ละ พระมหา ได้เรื่องละ ส่วนพระมหานะครับ อันนี้ตั๋วกะนะครับ เห็นไหม ไอ้วงแรกนี่มันกระจ่างไปหน่อย วงแรกมันกระจ่างไปหน่อย ไอ้วงตี้สองเนี่ยโอเคละ แล้วไม้กุนะครับ อันนี้ตั๋วสะ ตั๋วละนะ ก็กุนะครับ เนี่ย ตั๋วสะ ตั๋วละ ก็กุสะละนะ ก็กุสะละ ก็กุศลนั่นแหละ กุศลนั่นแหละ กุสะละนะ กุสะละ โอเคนะครับ อันนี้ตัวผะ ตัวละ ก็ผะ ผะละ เออ ก็ผลนั่นน่ะ กุศลผลนั่นก็กุศลผล กุสะละผะละ เห็นไหม เออ เอาละ จะอ่านเป็นกุศลผลก็ได้นะ ก็ผลก็ได้ โอเคนะครับ กุสะละผะละ เออ อันนี้ อันนี้ตั๋วปะป้อม หรือกลายเป็นตั๋วบะนะครับ เห็นไหม เนี่ย มา ไม้กุ ไม้กุ อันนี้ตั๋วยะ หรือตั๋วยะนะครับ เนี่ย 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 เห็นไหม แล้วก็ตั๋วว้องไว้ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้อ่านได้สองเสียงนะครับ ตั๋วยะเนี่ย ตั๋วยะ หรือตั๋วยะนะ เพราะเหตุผลก็คือ อย่างว่า จาวล้านนาเฮาเนาะ เออ บางตี้เปิ้นก็อ่านออกเสียงชะเนี่ยชัดหน่อยนะ ก็จะ ชะนะ เห็นไหม วรรคจะนะ จะ ชะ จะ ชะ ยะ เห็นไหม ยะมันก็เลยออกเป็นไปตางเสียงไทยบ่อนนะ บางตี้เปิ้นออกชะบ่ถูกกับมันชะ ชะบ่ถูกกับกะ จะ สะ แล้วก็ เห็นไหม มันออกชะบ่ถูกกับจะ สะ นะ จะ สะ กับจะ สะ ยะ นะ เห็นไหม มันสะแล้วมันก็กลายเป็นยะ เห็นไหม สะ แล้วก็ยะ เห็นไหม ตึงสะ ตึงยะ เห็นไหม โอเคนะครับ นะ เอาละ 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 ก็อนุโลมหื้ออ่านได้สองเสียงแล้ว จะชะก็ อาจจะยะก็ได้ แล้วก็จะยะก็ได้ แล้วบุญนะ บุญ บุญ เออ ปุน ปุ๋นหรือบุญนะครับ ปุ๋นหรือบุญนะ โอเคนะครับ บุญ เอาละ ถ้าเป็นตัวบะ เป็นบุญ บุญนะครับ ถ้าเป็นปะป้อมก็ปุ๋นนะครับ ปุ๋น เออ ปุ๋นกับบุญ อันเดียวกันนะครับ โอเค อันนี้ตัวอะนะครับ ตัวอะ เห็นไหม ตัวอะมัน อันแรกๆ มันค่อยชำรุดไปหน่อย แล้วว้องตี้สองเนี่ยมันมีอันนี้ นี่ ไม้สอง ตวัดคว่ำเนี่ย เออ เนี่ย เนี่ย อะ ตั๋วอะนะครับ อะ อะนะ ตั๋วอะ อันนี้ตั๋วตะนะครับ ตั๋วตะไม้กุนะ ตั๋วตะไม้กุ ตั๋วละนะครับ อะตุละ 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 อะตุ๋น อะตุละ หรืออะตุ๋น หรืออันของไทยเปิ้นอะดุลนะ ก็อะดุล อะดุล อะตุละ อะตุละ เอาละ เฮาจะอ่านอะตุนก็ได้นะ อะตุน อะตุละ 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 เออ อันนี้อะตุนเนี่ย อะตุละ อะตุละ ไม้ ตุละเนี่ย อันนี้ตุละ เห็นไหม ไม้ก๋า ไม้ก๋า ตุละ ไม้ก๋า ละ ลาเนี่ย ลา ลา อันนี้ตั๋วสะ ไม้กี่นะ ก็ไม้กี่ก็คือไม้กิ แล้วเอาไม้สองน้อยตวัดน่ะ ราศีนะ ก็ราศีนะครับ ราศี ราศีนะครับ ราศีนะครับ เห็นไหม อันนี้ตั๋วอะนะครับ ตั๋วอะ ไม้พัดนะครับ ไม้พัด เออ อันนี้ไม้พัดนะ มันมีไม้ซัดนะครับ ตัวอะนะ อันนี้ตัวอะ ไม้พัด ไม้พัด แล้วก็อันนี้หางนะ นั่นหางนะ เห็นไหม เนี่ย หางนะ เขียนลบเลือนไปหน่อย อันนะ ก็ราศี อัน อัน อันนี้ตัวปะ ละโฮง อ่านพะนะครับ ราศี อัน อันพะ พะ อันนี้ตั๋วปะ อันปะก็อ่านว่าปะนะครับ อันนี้ตั๋วปะ ไม้กี่ อ่านว่าปี้ เห็นไหม ปะปี้นะครับ อันนี้ก็อันตั๋วตะ ละโฮง อ่านตะละนะครับ อ่านตะละ เห็นไหม หรืออ่านเป็นอันปะปิดนะครับ ปะปิด หรืออันบอปิด มันบอบ่ได้ มันบอบ่ได้ มันจะอันบอเนี่ยมันบ่ได้ละ มันบอไม่ก่อหรอก อันมันเป็นตัวปะหรือตัวบะ เห็นไหม บะปิด ปะปิด เออ เอาปะปิด ปะปิดตะละ เออ อันเนี้ย ปะปิดตะละ เอาอันเนี้ย มันเปิงหน่อย ปะปิดตะละ โอเคนะครับ เฮาไปอ่านนะครับ อ่าน เฮาไปเอาภาษาไทยมาปริวัติเขียนนะครับ แล้วเฮาก็อ่านเป๋นอันสำเนียงของอันไตยวนเจียงใหม่นะ เห็นไหม ก็คือแบบตี้เสียงของผมบรรยายเนี่ย อบๆ เนี่ย เออ อันนี้คือสำเนียงของ ไตยวนเจียงใหม่นะ คืออันคนเมืองน่ะ ไตยวนน่ะ ผมเล่าไปหลายเตื้อนะ ฮ้องว่าคนเมือง เออ ไตยวนแต๊ๆ นะ ฮ้องว่าคนเมืองเนี่ย โอเคแล้ว เอาละ อันนี้ ส่วนนะก็ส่วน ส่วนพระนะก็ส่วนพระเนี่ย ส่วนพระ ส่วนพระมหา ส่วนพระมหา ส่วนพระมหานะก็ส่วนพระมหา ส่วนพระมหา กุศละภาละ เออ กุศละภาละ กุศลผล กุศลผลนะฮะ กุศละภาละ บุญนะก็บุญ เออ กุศลผลบุญนั่นแหละ เออ กุศละภาละ พอเขียนอย่างอี้แล้ว พอเขียนทีละตั๋ว มันบ่ฮู้ว่ามันเป๋นยังไง กุศละภาละนะก็ มันบ่มีไม้สักอย่าง เฮาก็เขียนอี้ใช่ไหม บาง มันก็คล้ายๆ อันภาษาพระขามเหมือนกัน พอเขียนอี้ สะกด เออ แล้วมันเป๋นยังไง กุศลผลบุญนะครับ กุศละภาละ บุญนะก็บุญ อันนี้ ตั๋วอะตุละ อะตุละ เห็นไหม อะตุละ หรืออะตุน อะตุละ หรืออะตุนก็ได้นะครับ อะตุน หรืออันภาษาไทยเป็นอะดุลเนี่ย อะตุละ ราศีนะ ราศี อะตุละ ราศี อันนะก็อันพระ พระ ปะปิ ปะปิ ปะปิตะละ ปะปิตะละ หรืออันบอ ไปไทยนะก็บอพิษนะ บอพิษ เออ ไทยมันบอพิษนะครับ อันนี้เฮาอ่านไปต๋าม มันเป๋นตั๋ว เป๋นตั๋วไป แต่อ่านมา ปะปิดตะละ ปะปิด ปะปิดตะละ เออ โอเคนะครับ เอาละ เอาอ่านอันรวดๆ เหรอ เอาอ่านรวดๆ นะครับ เห็นไหม ส่วนพระมหา กุศละ ภาละ บุญ อะตุละ อะราศี อันพระปะปิตะละ ปะปิตะละ เออ พระบอพิษนั่นแหละ พระบอพิษ เอาอ่านไปเรื่อยๆ ตั๋วกับอันพระปะปิตะละ เอาละ เอาละ ขอให้ท่านไปฝึก มันเป๋นภาษาอันตี้เปิ้นแรกเริ่มมัน แรกเริ่มบัญญัติกั๋นใหม่ๆ นะ ก็เขียนไปอ่านมาโดย เมืองน่านนี่มันมีอันภาษาพระขามเข้าไปพอสมควรนะครับ เห็นไหม มันยังมีอัน หลักศิลาจารึกพระขามเป๋นลายลักษณ์นะครับ เออ เห็นไหม มันก็คล้ายๆ กับอันมาลาปูนนี่ มาเจียง วัดเจียงมั่น เจียงใหม่ วัดพระยืนลาปูนเนี่ย มันคล้ายๆ กั๋นนะ เปิ้นก็คงเอาอ่านภาษาพระขามไปพ่อง แล้วก็เอามา เอาผสมประสานกั๋นไปนะครับ เออ ก็ว่ากั๋นไปนะ ก็เอามาเป๋นอันภาษาล้านนาเนี่ย มันก็อัน อิทธิพลของอันภาษาพระขามก็ติดมาพ่องนะครับ เห็นไหม มันก็เลยตั๋วสะกดอยู่ตรงบน เห็นไหม อันตั๋วนะอยู่ตรงบน บ่เขียนเป๋นตั๋วละเด้อนะครับ เห็นไหม อย่างคำว่าส่วนนะ เออ เอาละ ขอให้ท่านไปสิขานะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ